Let's speak Anishinaabe a little bit. 505. Ambe Anishinaabemdaa bangii. 505. Bezhig. Aanii Ma'iingan. Niizh. Aanii Pshabus. Nswi. Ma'iingan, aaniish gaa-nankiiyin jiinaago? Niiwin. Niin miinwaa Baapaase ngii-paa-giigoonhkemi Kwancha zaagiganing. Naanan. Gii-debnaak na gaanin giigoonyik? Ngodwaaswi. Kaa, gaa wiiya ngii-debnaasiinaa giigoonyik. Niizhwaaswi. Oo, mii na go geget? Nshwaaswi. Baamaa miinwaa waas-waabang chi-gizheb. Zhaangswi. Nga-gjitoonaa miinwaa. 10. Nahaaw, baamaa sa iidik ka-giigoonhkemi waas-waabang. 11. Enh, baamaa ga-waabmin. 12. Nahaaw, baamaa.